ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། ཨེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། སྐྱབས་གསུམ་ཀུན་འདུས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། གང་ལ་གང་འདུལ་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཟུང་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་མཆོག་སྩོལ་བའི། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་དང་ནང་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལ་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ་དེ་ནས་སྡེ་ཚན་ཨེ་ནས་ 41 པོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་སྡེ་ཚན་ 41 པའི་ནང་དེ་ནས་ལེགས་བཤད་ཆུ་ཡི་བསྟན་བཅོས་ལ་གསུངས་པའི་དེ་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་དང་རགས་ཏེ། འོ་ད་དེ་ནས་ང་དང་འོ་མི་ཚེ་ནང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་དང་། ཡང་མེད་ན་ནི་འོ་ད་ག་མི་འོ་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་འདི་ཐོབ་སྟེ་སྙིང་པོ་ཞིག་མ་ལེན་ན། ཨེ་ནས་འདིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་དེ་ནས་ང་དང་ལག་ཏུ་ཨེ་ནས་གཏན་ཆགས། ཡང་ན་རྒྱུན་རིང་པོ་ཚུགས་པ་མི་ལུས་ཤེས་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ། ད་དག་ས་ཡོག་ན་དེ་ནས་ང་དང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་དོན་དག་གཙོ་བོ་འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་ཡིན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན། ཨེ་ནས་དེ་དང་རགས་ཏེ་དེ་རིང་ཡི་ཀ་ན་ངས་འོ་ད་དེ་ནས་ཚིག་པོ་ལ་བཀྲོལ་རྒྱབ་ཡིན་ཅིག་ཨེ་ནས་དེ་དོན་དག་ག་ད་ང་དང་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་བཏང་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཨེ་ནས་ཡི་ཀ་ན་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་རྩ་བའི་ནང་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཟེར་ན། མི་རྟག་སྲིན་པོས་བཟུང་བཞིན་དུ། སོས་དལ་སྡོད་པ་ག་ལ་རིགས། ཆུ་སྲིན་མཆེ་བའི་ཁྲག་སྣ་ལ། བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ནམ་ཡང་མེད། གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པའི་ནང་། བསྒྲུབས་ཀྱང་ཕ་མཐར་ཕྱིན་མེད་པའི། འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་བཙན་ཆོད་བྱ། ཆུ་གཉེར་གཅིག་རྗེས་གཅིག་ནོན་ཏེ། ཇི་ཙམ་འབབ་ཀྱང་ཟིན་དུས་མེད། གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། ཨེ་ནས་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་། བློ་རིག་སྟོབས་དང་རྩལ་ཆེ་ཡང་། དུས་ཀྱི་ཕོ་ཉས་དབང་མེད་འཆི། ཆུ་ཆེན་རླབས་ཀྱི་གར་མཁན་མ། དགུན་དུས་འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཚུད། གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། ད་དེའོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཞུ་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནས་ད་མགོ་མའི་ཀ་ཁྱེར་ཏེ་ན། མི་རྟག་སྲིན་པོས་བཟུང་བཞིན་དུ། སོས་དལ་སྡོད་པ་ག་ལ་རིགས་ཟེར་དོན་དག་པོ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ག་ལེ། ཨེ་ནས་ཆུ་སྲིན་མཆེ་བའི་ཁྲག་སྣ་ལ། བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ནམ་ཡང་མེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དཔེའོ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དོན་དག་ག་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་དག་ས་འོ་དལ་བ་བརྒྱད་དང་འབྱོར་བ་ 10 ཚང་བའི་ཨི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ལེན་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན། ཨི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་བ་སང་ཆ་ལྷག་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཅེས་པའི་ཀ་ན་ཨི་ཀ་ན་ང་དང་དོན་དག་ཆེན་མོ་ཞིག་སྒྲུབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་ཡང་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཨི་ལུས་རྟེན་པོ་ནི་འོ་དེ་ནི་གཏན་ཆགས་ང་ཏི་ལ་ག་ལུས་ཤ་མ་ནོག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡང་གསུངས་ཏེ་དོ། ད་དེ་དོན་དག་པོ་གཉིས་ཀ་སྡོམ་བཏང་ན་ཨི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཡོད་ཙ་ན་གོ་སྐབས་པོ་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ལེན་མ་གཏོགས་ཨི་གོ་སྐབས་པོ་ནི་མགྱོགས་པ་ཤོར་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཧེ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཤིག་བརྡ་ཞིག་ཡང་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་རིང་ཡི་ཀ་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ལམ་རིམ་མི་ས་བཅད་ངོ་ནི་ན་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན། འོ་དེ་ནས་དལ་བའི་རྟེན་པོ་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རྙེད་དཀའ་བ་བསམ་པ་དོན་ཆེ་བ་བསམ་པ། འོ་ད་ཨི་ཟུག་ཅིག་མང་པོ་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནང་དེ་ཡོག་པའི་ཀ་ང་དང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནས་ད་རྙེད་དཀའ་དོན་ཆེ། ད་དེ་ཡོག་པའི་ཀ་འཇིག་སླ་བ་ཟེར་མཁན་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ནམ་མཁའི་གློག་དང་འདྲ་ཟེར་ཅིག་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་གསུངས་ཏེ་ད། ད་འཇིག་སླ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་ང་དང་ཡི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནི་འོ་དེ་ནས་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི། འོ་དེ་ནས་ག་ཤི་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་མིའི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་འདི་ཀ་ཡང་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ་རྒ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ན་བའི་སྡུག་བསྔལ་འཆི་བའི་སྡུག་བསྔལ་བཞི་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་རང་བཞིན་ལ་མ་འདས་མཁན་ནི་ལུས་རྟེན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འཆི་བའི་རང་བཞིན་ལ་མ་འདས་པ་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག། འཆི་བའི་རང་བཞིན་ལ་མ་འདས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དོན་དག་ག་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་ང་དང་དག་ས་ག་ ཁེ་ཏེ་ན་འཆི་བ་མི་རྟག་པའམ་ཡང་མེད་ན་ནི་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་འོ་ད་སྲིན་པོའི་གཟུགས་སུ་བོར་ཏེ་འོ་དེ་སྲིན་པོའི་ཁ་ནང་ང་དང་ཆུད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་སྲིན་པོའི་ཁ་ནང་ཆུད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུང་མཁན་པོ་ཅིག་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ནམ་ཞིག་ན་སྲིན་པོའི་ཁ་ནང་ཆུད་པ་ན་ཕར་ལ་སྲིན་པོ་ཟ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་ཁ་ནང་ང་དང་སླེབས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ནམ་ཞིག་ན་ང་དང་མ་ཤི་ཡ་འོ་གསོན་པོ་ལུས་ཤ་སི་གོ་སྐབས་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་སྔ་རྟིང་ཅིག་མ་གཏོགས་རྩིས་སྦས་ཏེ་ཡང་དག་ས་ང་དང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་མཇུག་པའི་ཀ་ཤི་ཅེས་པོ་ལ་མ་འདས་པའམ་ཤི་ཅེས་པོ་ང་དང་ལག་པ་ན་བུད་དེ་འོ་ད་ཡང་མེད་ན་ནི་མེད་མཁན་ཅོ་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག། ད་ང་དང་སྐྱེས་ཚར་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན་ད་ཤི་ཅེས་པོ་ངེས་ཏེ་ཡིན་ཀྱག་དོན་དག། སོང་པ་སང་ན་ད་ མི་རྟག་སྲིན་པོས་བཟུང་བཞིན་དུ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་དེ་ཤི་ཆ་ལ་མ་འདས་པ་ཨིན་བཞིན་དུ། ཡང་མེད་ན་ནི་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་ཁ་ནང་ང་སྲིན་པོའི་ཁ་ནང་ང་ང་ཏང་བཟུང་སྟེ་ཡོད་བཞིན་དུ་ད་རུང་ཧ་ཅང་དགའ་བ་དང་ཧ་ཅང་སྐྱིད་པོ་དང་ཧ་ཅང་སྤྲོ་བ་དང་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། དེ་ནས་པ་ད་བདེ་སང་ངེ་ལྷོད་ཤིག་གི་མ་འདུག་མོལ་ཏེ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་དེའུ་ང་ཏང་བདེ་སང་ངེ་ད་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཤི་ཆ་ལ་མ་འཇིགས་ས། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་མ་དྲན་ན་ད་ཨི་ཟུག་གི་འདུག་ན་ནི་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འདི་ཟུག་འདུག་ཅེས་པོ་ནི་མ་ན་རིག་པ་ཞིག་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཨི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་འདི་ལུས་རྟེན་པོའི་ཀ་དོན་དག་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཞིག་སྒྲུབ་ཅེས་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་དོན་དག་ཚང་མ་སྒྲུབ་དགོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་དོན་དག་ག་དག་ས་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གི་ལྟོས་བསམ་མ་ནོག་ག་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་མ་སྐྱིད་པོ་ཨིན་མ་ཟུག་ཨིན་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ། ཆོས་མ་དྲན་ན། ད་དེ་ནས་ག་མི་ཚེ་ཨི་སྙིང་པོ་ལེན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་བཞིན་དུ་སྙིང་པོ་མ་ལེན་ན། དེ་ནས་རང་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་བཞིན་དུ་མ་ཅོ་བ། དེ་ནས་དོན་དག་ག་ང་ཏང་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པའམ། ཆོས་ཀྱི་དེ་ནས་ག་བྱ་བ་སྒྲུབ་མ་ནུས་ས་ལྷོད་ཤིག་གི་ཅོས་ཏེ་མ་འདུག་དག་ས་ང་ཏང་ལྷོད་ཤིག་གི་ཅོས་འདུག་སྟེ་ཡོངས་ཏེ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་འོ་ན་ཅི་དོན་དག་ག་ཨི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ལན་ཏེན་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་ལན་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་འདི་ཡར་བརྟེན་ཏེ་ད་ན་བཟུང་སྟེ་ནམ་ཡང་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ནང་སྡུག་བསྔལ་ལ་ལྷུང་མི་དགོས་ཤེས་ཤིག་དེ་ལ་སྐྱོབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་ དེ་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་བོ་ནན་ཏེ་དེ་ནས་ཐ་ཉན་ན་ནི་ཚེ་འདི་ལ་དེ་ནས་འཁོར་བ་ནང་ལ་ལྟུང་མི་དགོས་ཤེས། འཁོར་བ་ལ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ལ་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག་གལ་ཏེ་དེ་མ་ཉན་ན་ཡང་ངན་སོང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ནམ་ཡང་ལྟུང་མི་དགོས་ཤེས། བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་རིམ་བཞིན་བརྒྱུད་དེ་དེ་ནས་མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ལ་ཞིག་དག་ས་འདི་ལུས་རྟེན་འདི་ཀ་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ད་ལན་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་མི་རྟག་སྲིན་པོས་བཟུང་བཞིན་དུ། ད་མི་རྟག་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་ལ་མ་འདས་པ་ཡོད་བཞིན་དུ། དེ་ཀ་ད་རུང་ཡང་ད་དེ་ནས་མ་ན་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་ཆོས་ཀྱི་དྲི་མ་ཙམ་ཡང་མ་གོས་ས་ལྷོད་ཤིག་གི་མ་འདུག་མོལ་ཏེ་ནོག་དཔེར་ན་ཟེར་དང་ཆུ་སྲིན་མཆེ་བས་ཁྲག་ནགས་ལ་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ནམ་ཡང་མེད། ང་ཏང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་ང་ཏང་ད་ག་དཔེར་ན་ང་ཏང་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཨིན་ན། རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཆུ་སྲིན་ངོ་ནི་དེ་ནས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོའི་རིགས་མང་པོ་ཅིག་ཟ་ནོག་ག་ལེ། ད་ག་སེམས་ཅན་ཅིག་ཆུ་སྲིན་གྱི་དེ་ནས་ཁའི་ནང་སོ་བར་ལ་སླེབས་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན་ད་རུང་ཡང་ལྷོད་ཤིག་གི་ཁོ་དེ་ནས་པ་ཁོ་རང་འཇིགས་སྣང་ཚ་སྣང་ཅི་ཡང་མེད་པ་འདུག་ཉན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། ད་དག་ས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་ཁ་ནང་ང་ཏང་སླེབས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ལ་ང་ཏང་མ་འདས་ས་ཨིན་ནོག་ག་ལེ། ད་ད་རུང་ཡང་འཇིགས་སྣང་ཚ་སྣང་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། དེ་ནས་ལྷོད་ཤིག་གི་ཅོས་ཏེ་འདུག་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་ནོག་གསུང་ངན་པོ་ཅིག་དོན་དག་ག་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཡང་ཡང་དྲན་པའི་སྒོ་ནས། དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ལ་འཇུག་དགོས་ཤེས། ཆོས་ལ་བརྩོན་དགོས་ཤེས། དེ་ནས་ལས་བཟང་པོ་དང་བྱ་བ་བཟང་པོ་ལ་བརྩོན་དགོས་ཤེས། ལས་བཟང་པོ་དང་བྱ་བ་བཟང་པོའི་ད་ངང་ན་མི་ཚེ་སྐྱེལ་དགོས་ཤེས། གཞན་ལ་གནོད་པ་དང་འཚེ་བའམ་བྱ་བ་ངན་པའི་ལས་པོ་སྤངས་པའི་སྒོ་ནས། དེ་ནས་རང་གི་ད་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་བ་སང་ཚ་ལྷག་པའི་ཨི་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ད་དུས་གཏན་ཆགས་ཅན་ཅིག་དང་གཏན་གཞི་ཅན་ཅིག་མ་ན་མ་ནོག་དུས་ནི་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ང་ཏང་ལག་ན་ཡང་ག་ཤོར་ཏེ་ཆ་ཆ་ཞིག་གམ་བུད་དེ་ཆ་ཆ་ཞིག་ཨིན་པ་སང་ན་འདི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་བོ་ ཡོལ་མ་བཅུག་ག་འདི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཡོད་པའི་རིང་པོའི་ནང་ད་དོན་དག་སྙིང་པོ་ཅན་ཅིག་ད་ནམ་ཨིན་ན་ཡང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཡིད་ལ་དྲན་ན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཆོས་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་ང་ཏང་ཡིད་སེམས་ལ་དྲན་ན་ནོག་ཆོས་ཅོ་ཅེས་ལ་སྐུལ་མ་ཡོང་ང་ནོག་ཆོས་ལ་ཡང་ཡང་སྐུལ་དགོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། དོན་དག་པོ་དེ་ཨིན་ཀྱག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ག་དེ་ནས་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་འཆི་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ད་ང་ཏང་། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལམ་རིམ་ཉམས་མགུར་མ་ངོ་ནི་ན་དལ་བའི་རྟེན་འདི་ཡིད་བཞིན་ནོར་ལས་ལྷག་འདི་འདྲ་རྙེད་པ་ད་རེས་ཙམ་ཞིག་ཡིན། དེ་ཡོག་པའི་ཀ་ཅི་གསུངས་སོ་ཟེར་ན་རྙེད་དཀའ་འཇིག་སླ་ནམ་མཁའི་གློག་དང་འདྲ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད། ད་རྙེད་དཀའ་འཇིག་སླ་ནམ་མཁའི་གློག་དང་འདྲ། ད་དེ་ཚུལ་བོ་བསམས་ཏེ་རྙེད་དཀའ་བ་དང་འཇིག་སླ་བ་ཚུལ་བོ་བསམས་ཏེ་དོན་དག་འཇིག་སླ་བའི་ཚུལ་བོ་བསམས་ཏེ། ཚུལ་འདི་བསམ་ན། ད་ཚུལ་འདི་བསམ་ན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་དེ་ནས་དེ་ཡོག་པའི་ཀ་ད་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། ཨེ་ནི་འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་ཀུན་བུན་པ་འཆར་བ་བཞིན་དུ་རྟོགས་གྱུར་ན་གསུངས་ཏེ་ཡོད། ད་དེ་དོན་དག་ག་དག་ས་དེ་ཀ་ནས་ཡང་དཔེ་བཟང་པོ་ཡང་དོན་དག་ཅིག་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། བསྒྲུབས་ཀྱང་ཕ་མཐར་ཕྱིན་མེད་པས། འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་བཙན་ཆོད་བྱ། ཆུ་གཉེར་གཅིག་རྗེས་གཅིག་ནོན་ཏེ། ཅི་ཙམ་བབས་ཀྱང་ཟིན་དུས་མེད། ད་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན། ད་འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་ཀུན་བུན་པ་འཆར་བ་བཞིན་དུ་རྟོགས་གྱུར་ན་ཟེར་པོ་ཅིག་འཇིག་རྟེན་པའི་བྱ་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཕུག་མ་ཕེར་ཁ་ནང་ཙོགས་ཟེར་ན། ཕུག་མ་ཙམ་ཞིག་ཕེར་ན་ཡང་ཁོ་དེ་ནང་ཅང་བིང་ཆ་ཡོད་མེད་ཀྱག། སྙིང་པོ་ཞིག་ཅང་ཐོན་བིང་ཆ་ཞིག་ཅང་ཡོད་མེད་པ་སང་ན། ཙམ་ཞིག་ཕེར་ན་ཡང་དོན་མེད་ཆུད་ཟོས་ཨིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ག་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་རྒྱུ་ནོར་བསགས་འགྲོ། ནང་ཁང་པ་བཞེངས་འགྲོ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྒོ་ལྕང་ལག་ཚོ་ཅི་ཞིག་གི་དོན་དག་ག་ང་ཏང་མི་ཚེ་གོམ་དོ་ཆོས་ལ་ད་དོ་སྣང་དང་ཆོས་ལ་དོན་གཉེར་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། ལས་བཟང་པོ་དང་བྱ་བ་བཟང་པོ་ཅོ་ཅེས་ལ་དོན་གཉེར་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། དེ་ན་ས་ལས་རྡོ་ལས་ཁང་ལས་ཞིང་ལས་གཅིག་པོ་ལ་མགོ་འཐོམས་ཏེ་འདུག་ན། དེ་ཚང་མ་ནི་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཧ་ལེ། ཙམ་ཞིག་ཅོ་ན་ཡང་མ་ན་མཐའ་མའི་ཀ་སླེབ་ཆ་ཞིག་མ་ན་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འགྲུབ་ཀྱང་ཕ་མཐར་ཕྱིན་མེད་པས། ད་སྔ་ནི་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་མོ་ངུ་ནི་དེ་ཙམ་ཞིག་ཁོང་གི་ལས་མང་པོ་ཅོས་ཀྱག། མཁར་བཞེངས་ཀྱག། ཅིག་ཅོས་ཀྱག། ད་ཨིན་ན་ཁོང་རང་མི་ཚེ་ནང་ཚར་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་མ་ཚར་ཀྱག་ག་ལེ། མ་ཚར་ར་ཕེ་ཏེ་ར་ལ་ཁོང་བོར་ཏེ་སོང་ཀྱག། དེའི་སྟིང་ན་ཡང་རྒྱལ་པོ་ཞིག་ཡོངས་ཏེ་དེ་ན་ལས་པོ་མུ་མཐུད་དེ་ཡང་ཅོས་ཀྱག། ད་ཡང་ཚར་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་ཡང་མ་ཚར་ཀྱག། ད་བན་ཅིག་ག་དེ་རྒྱལ་ཁང་པོ་ཚར་ཏེ་བཞེངས་ཚར་ན་ཡང་དེའི་སྟིང་མོ་ན་དེ་མཇུག་སྐྱོང་ཅོ་ཅེས་པོ་ཁོང་ང་ཚར་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་མ་ཚར་ཀྱག། དོན་དག་ག་དག་ས་ཚུག་པ་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་སུ་ཕྱུག་པོ་དྲག་པོ་དབང་ཅན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཁོའི་ལས་པོ་མ་ན་ཚར་ཚར་ཚུག་པ་སུའང་འགྲུབ་མ་ཉན་ཀྱག་ད། སོང་པ་སང་ན་འཇིག་རྟེན་གྱི་བྱ་བ་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཉེ་ཞང་ང་ཏང་ཞིང་ཁང་པ་ནང་ཁང་པ་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་དཔེར་ན་མདང་དེ་རིང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ན་ཨ་བ་ལེ་ཨ་མ་ངུ་ནི་བདེན་པ་ དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་སྟེ་ས་ཐལ་བའི་ནང་འདྲེས་ཏེ་ཁར་ཙོགས་སི་དེ་ནས་ཀ་ང་ཏང་ནང་ཁང་པ་བཞེངས་ང་མཛད་དུག་ག་ལེ། ཡིན་ན་ཁོང་གི་མི་ཚེ་ནང་ཚར་དུག་ག་ཟེར་ན་ཚར་ར་མི་ནུག་ག་ལེ། ཁ་ཅིག་ག་ཚར་ཚར་ཆས་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཏེ་ཁོང་གི་བཞེངས་ཚར་ལ་མ་ཚར་ལ་ཕྲུ་གུ་ངུ་ནི་ཡང་རོབ་ཤིགས་ཏེ་ཡང་གོ་མ་ན་བཞེངས་དུག་ག་ལེ། ཡང་དེ་ཕྲུ་གུ་ག་ཚར་དུག་ག་ཟེར་ན་ཡང་དེའོ་མ་ཚར་ར་གལ་ཏེ་ཚར་ན་ཡང་ཡང་དེ་ཕྲུ་གུ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་དེ་ཕྲུ་གུ་ཡང་རོབ་ཤིགས་ཏེ་ཡང་གོ་མ་ན་བཞེངས་སོང་པ་སང་ན་དོན་དག་ག་ནང་ཁང་པ་བཞེངས་ཆས་ཁོ་རང་གཅིག་པའི་ནང་མི་ཚེ་བུད་དུག་ག་ལེ། ད་ནང་ཁང་པ་བཞེངས་ཆས་གཅིག་པའི་ནང་མི་ཚེ་བུད་དན་པོ་ཅིག་དོན་དག་ག་ང་ཏང་ད་དེ་ན་མཉམ་པོ་ད་རུང་ཆོས་ཤིག་ཅོ་ན་ད་འགྲིག་སྟེ་ནོག། ད་དེ་ཆོས་ཤིག་མ་ཅོ་བ་ཆོས་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པ། ད་དེ་དོན་དག་ག་རང་གི་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ངུ་ནང་མ་མཐུན་པ་སོང་མ་འཆམས་པ་སོང་། རང་གི་གཉེན་དྲུང་པོ་ངུ་ལ་གཡས་ལ་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ས་འཛིང་མོ་བཏང་། གཡོན་ལ་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ས་འཛིང་མོ་བཏང་། དྲ་ལུར་རྡུང་མའི་དོན་དག་ག་འཛིང་མོ་བཏང་། ས་ཞིང་རྡོ་སྐྱ་དེ་དོན་དག་ག་འཛིང་མོ་བཏང་། ས་ཐལ་བའི་དོན་དག་ག་འཛིང་མོ་བཏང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 ་སྟེ་ནང་མཐའ་མའི་ཀ་དེ་ཁང་པ་ནང་དེ་བཞེངས་ཆས་ནང་དེ་སྒོ་ལྕང་ལ་དེ་དོན་དག་ག་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཕྲ་མོ་ཙམ་ཞིག་ཡང་བསགས་མ་ཡིན་ན་ སྡིག་པའི་ཁུར་ཆེ་ཐག་ཆོད་ཅིག་ཁུར་ཏེ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་དགོས་སན་པོ་ཅིག། ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ང་ཏང་བཟང་པེག་ཐོབ་ཡིན་ན་ངན་པེག་ཐོབ་ཡིན། ད་ངན་པེག་མ་གཏོགས་བཟང་པེག་ཡོང་ཆ་ཡོད་མེད་ཀྱག། དེ་ནང་ང་ད་ཐོ་རས་གཤིན་རྗེ་ཆོས་རྒྱལ་ལི་སྒྲ་མ་སླེབས་ཙ་ན་ང་ཙ་པིག་དམིགས་བསལ་ས་ལ་མཛད་ཅི་ཟེར་ན་ང་མ་ན་ཁང་པ་རི་ཙོགས་ཤིག་བཞེངས་ཏེ་ཡོད། ནང་ཚང་མ་པད་མི་འདྲ་ཅིག་ཤིང་བཏིངས་ཏེ་ད་ང་ཏང་རྡོ་བཏིངས་ཏེ་ད་དྲེལ་བཏིངས་ཏེ་མི་འདྲ་ཅིག་བཞེངས་ཏེ་ང་ཕུད་ད་མཛད་ཟེར་ཆ་མེད་ཀྱག་ལེ། ཙམ་ཞིག་བཞེངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་བསྒྲུབས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཀ་ད་རུང་སྡིག་པ་མང་ང་ཞིག་བསགས་ན་དེ་བ་སང་ཐུ་བ་ད་རུང་དེ་ན་ཤི་འཚར་ལོངས་མེད་པ་ངན་སོང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ཁྱེར་ཆ་ཡིན་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་འཇིག་རྟེན་ནི་ང་ཏང་བྱ་བ་མ་ན་ཚར་རྒྱུ་མེད་པའི་བྱ་བ་ཞིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་འགྲུབ་ཀྱང་ཕ་མཐར་ཕྱིན་མེད་པས་ཟེར་ན་ཙམ་ཞིག་བསྒྲུབས་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་ཅོ་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་བསགས་ན་ཡང་མ་ན་མཐའ་མའི་ཀ་སླེབ་ཆ་ཞིག་ད་ཚར་ཏོག་ད་འགྲིག་ཏོག་མ་ན་ད་དུ་བ་སང་ཚ་ལྷག་པ་ཅང་ཅོ་དགོས་ཤ་མེད་བསམ་ཆ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ན་མེན་ཀྱག་ལེ། ང་ཏང་མཐོང་ཡིན་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། གྲོང་པ་མང་པོའི་ནང་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་ནང་ཁང་པ་ཚང་མ་བཞེངས་ཚར་ཏེ་ཚང་མ་སང་ད་ལོ་གསུམ་སོང་སྟེ་ཡང་ད་རུང་དེ་ན་ཡང་ཅིག་ཅོ་དགོས་ཤ་ཞིག། ལོ་བཞི་སོང་སྟེ་ཡང་ད་རུང་དེ་ན་ཡང་ཅི་དོང་རིགས་སུ་སྐྱེ་བའི་རྗེ་བིན་ཅིག་ཡང་ཅོན་འདུག་གོ་ཞིག། དོན་དག་ག་ད་ཙམ་ཞིག་ཅོ་ན་ཡང་ཚར་རྒྱུ་མེད་པའི་ལས་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་སོང་པ་སང་ན་འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་བཙན་ཆོད་བྱ་དུ་བ་སང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དབང་བཏང་སྟེ་དབང་ཡོད་བཏང་སྟེ་ད་དེ་ནས་འགྲོག་དེ་ནས་ཀ་བོར་ན་རྒྱལ་ལོག། ད་དུ་བ་སང་ཚ་ད་རུང་ཚ་ལྷག་པ་ཞིག་དུ་བ་སང་མང་ཞིག་མི་ཅོ་བསམ་སྟེ་རང་ཉིད་ཀྱི་མཚམས་བོར་ན་ཚང་མ་སང་རྒྱལ་ཤོས་ཡིན་ནོག། གལ་ཏེ་མཚམས་མ་བོར་ན་ཁོ་རང་ཚར་རྒྱུ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཚར་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དོན་དག་ད་འཇིག་རྟེན་པའི་བྱ་བ་ཆོས་དང་མ་འདྲེས་པའི་བྱ་བ་གཅིག་པོ་མགོ་འཐོམས་ཏེ་མ་འདུག། དེའང་བར་བར་དོན་ན་མཚམས་བོར་ཏེ་ཆོས་སི་ལམ་ན་ཡང་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འཇུག། ཆོས་སི་ལམ་ཡིན་ན་ཅོས། ཆོས་སང་ཅོས་མོལ་ཏེ་ནོག། ད་དོན་དག་དཔེར་ན་ཟེར་དང་ཆུ་གཉེར་གཅིག་རྗེས་གཅིག་ནོན་ཏེ་ཅི་ཙམ་འབབ་ཀྱང་ཟིན་དུ་མེད། ཆུའི་གཉེར་མ་ཡོང་ཨན་པོ་ཅིག་ཆུའི་ཨ་ཁ་ན་ཆུ་རྒྱུག་ཙ་ན་ཆུའི་ཚིགས་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཨ་ཡོང་བ་མིན་བ་ལེ། འོ་དོ་ལ་ཆུའི་ཚིགས་སམ་ཆུའི་གཉེར་མ་ནོག་པ། གཅིག་གི་མཇུག་ལ་གཅིག་གཅིག་གི་མཇུག་ལ་གཅིག་དེ་ཆུའི་གཉེར་མ་ད་སྔན་མ་ཚར་ཏེ་ནོག། ད་སྟིང་མ་ཡང་ཡོང་ཆ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཙི་དེ་ན་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་ཡོང་ཨན་འདུག་ཨ་ནོག་བ་ལེ། གཅིག་གི་མཇུག་ལ་གཅིག། དོན་དག་ཆུ་ན་ང་དང་གཉེར་མ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན། ཆུའི་རྗེས་གཉེར་མ་ཙམ་ཆུའི་ཚིགས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན། འོ་ཚར་རྒྱུ་མེད་པ་ཁོ་རང་ཆུ་ཚར་རྒྱུ་མེད་པ་ཡོང་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་གཉེར་མའང་ཚར་རྒྱུ་མེད་པ་ཡོང་ང་ནང་ཙོགས་ལ། འོ་ད་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་ང་དང་ཙམ་ཞིག་བྱ་བ་དང་ཅི་ཞིག་བཅོ་ཆ་བྱུང་བ་ན་ཡང་འོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་འོ་ད་ང་དང་ཚར་ཆ་མ་ན་ཡོང་ང་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འཁོར་བའི་ལས་ལ་རྫོགས་མཐའ་མེད་གསུངས་མིན་ནོག། འོ་དེ་ནོག་ད། འོ་འཁོར་བའི་ལས་ལ་རྫོགས་མཐའ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏོ། འཇིག་རྟེན་གྱི་ལས་ལ་ཚར་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏོ། དཔེར་ན་ང་དང་མཐོང་ཅིག་དང་ནོག་པ། འོ་ད་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ང་དང་ལོ་ཁ་ཅིག་གི་སྔན་ལ་ད་ང་མ་ནང་ཁང་པ་དྲག་པོ་བཞེངས་ཏེ་ང་འདི་ཚང་མ་ད་ལྟ་ང་ཚར་ཏེ་བསམ་མ་ནོག། ད་ལོ་ཁ་ཅིག་གི་སྟིང་ན་ཡང་དོ་བ་སང་ཚ་ལྷག་པའི་ཡང་བདེ་མོ་ཞིག་ན་མཐོང་ཨན་པོ་ཅིག། འོ་ད་ན་ནིང་དོ་ཡང་རོ་བོར་ཏེ་ཡང་སོ་མ་ན་བཅོས་པ་སང་ན་ཡང་ཚར་ཡང་དེ་ནས་ན་ང་དང་ཡར་རྒྱུག་མར་རྒྱུག་ཨང་བ་བང་ཨིང་བ་བང་དེ་ན་རྐྱང་བཅོན་འདུག་པ། ཡང་དེ་ནས་ན་མགོ་འཐོམས་ཏེ་ལོ་ཕ་ལན་ཅིག་ལུས། ཡང་དོ་ཚར་རིན་ཚར་རིན་ཅིག་ན་ཡང་དོ་བ་སང་ཚ་ལྷག་པ་རེ་ཡང་ན་མཐོང་ཨན་པོ་ཅིག། ཡང་དེ་ནས་ན་མགོ་འཐོམས། དོན་དག་ང་དང་སེམས་པ་ངོམས་ཤེས་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སེམས་པ་མ་ངོམས་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ལས་པོ་ཚར་རྒྱུ་མེད་མཁན་པོ་ཁོ་ཆོས་ཉིད་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་ད་སེམས་པ་ངོམས་ཏེ་དེ་ནས་ཀ་ཆོག་སྟེ་འོ་ད་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་ཆོས་ཟེར་ན་སྤེ་ར་དུ་ཞུ་ན་འདོད་ཆུང་ཆོག་ཤེས་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ་ད། འོ་ད་འདོད་ཆུང་ཆོག་ཤེས་བསྟེན་ཉན་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ག་ཨེ་ནི་ད་འཇིག་རྟེན་པའི་བྱ་བ་ཚར་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་འོ་དེ་སྔོན་ལ། འོ་ད་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་རང་བྱ་བ་ཁོ་རང་ད་སྒྲུབ་མཐར་ཕྱིན་ཆ་མེད་ན་ཡང་ཁོ་རང་བཙན་པོ་དབང་ཡོད་བྱས་ཏེ་ཡང་མེད་ན་བཙན་ཐབས་ཤོར་ཏེ་ད་ཨི་ནེ་ཀ་ངས་འོ་ངོམས་ཏེ་འདུག་ཡིན་ཨི་ནེ་ཀ་ངས་མཚམས་བོར་ཡིན་བསམ་སྟེ་རང་གི་སེམས་པའི་ནང་ཐག་བཅད་མ་ཉན་ན་ཨ་ལས་དང་བྱ་བ་ཁོ་རང་ངོ་ནས་ང་དང་ཨིན་བ་ཐག་བཅད་ཉན་ཆ་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་རང་གི་སེམས་སི་ནང་འདོད་པ་ཚིམས་ཏེ་མ་འདུག་ན། འོ་དངོས་པོ་ཁོ་རང་གི་ངོ་ན་འདོད་པ་ཚིམ་ཤ་ཞིག་དང་མཚམས་བོར་ཤ་ཞིག་ཅང་ཡོང་བ་མ་ནོག་ཨ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་ནམ་སང་འོ་དེ་ནས་ག་ཉན་ན་ཧ་ལེ་འོ་ད་རང་དགོས་དགོས་ཏེ་ནོག། ང་དང་ཚང་མ་ནང་ཁང་པ་དགོས་ཏེ་ནོག། སྒོ་ལྕང་ལག་ཚུགས་དགོས་ཏེ་ནོག། ཨིན་ནའང་འདོད་པ་ཚིམ་རྒྱུ་ཞིག་ཡོད་དགོས་ཏེ་ནོག་ཨ། འོ་ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཚིམ་རྒྱུ་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་གཅིག་ག་སང་གཅིག་ཟ་གཅིག་ག་སང་གཅིག་དྲག་ཡང་དུས་ཚོད་སོ་མ་བིང་ཡིན་ཅིག་ན་ཡང་སོ་མ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་བདེ་མོ་རེ་མཐོང་ཡིན་ཅིག་ན་སྔན་མ་མ་ཚིམ་སྟིང་མ་དགོས། སྟིང་མ་མ་ཚིམ་དེ་སྟིང་མ་དགོས་པ་སང་ན་དོན་དག་ག་འོ་འདོད་པ་ཐོ་རས་མ་ཤི་བར་དུ་ང་དང་འདོད་པ་ཚིམ་རྒྱུ་མེད་ཀྱག་ལེ། ག་ང་དང་མིའི་འདོད་པ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། འོ་རྩ་བ་ཉིད་ན་ཚིམ་རྒྱུ་མེད་མཁན་རྩ་བ་ཉིད་ན་ངོམས་རྒྱུ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ང་དང་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མ་ངུ་ན་དེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད་ལེ། འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལན་ཚྭའི་ཆུ་དང་འདྲ། ཇི་ཙམ་སྤྱད་ཀྱང་སྲེད་པ་འཕེལ་བར་འགྱུར་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད། འོ་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་པོ་འདོད་ཡོན་ལྔ་པོ་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱད་ན་ཡང་ཚིམ་རྒྱུ་མེད་མཁན། དཔེར་ན་ང་དང་ལན་ཚྭའི་ཆུ་ཟེར་པོ་ཅིག་ཚྭ་ཆུ་ཟེར་ནོག་ལེ། འོ་ཚྭ་ཡོད་མཁན་ནི་ཚྭ་ཁུ་ཡོད་མཁན་ནི་ཚྭ་ཆུ་ཚྭ་ཁུ་ཚྭ་མང་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཆུ་ཙམ་ཞིག་འཐུང་ན་ང་དང་ངོམས་ཤེས་པོ་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཏེ་ད་རུང་མང་ང་ཁ་སྐོམ་ས་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལན་ཚྭའི་ཆུ་དང་འདྲ་ཟེར་པོ་ཅིག། འོ་ད་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཙམ་ཞིག་ད་རུང་ཡང་སྤྱོད་ད་རུང་ཡང་སྤྱོད་ན་འདོད་པ་སང་ད་རུང་འདོད་པ་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་ཆེ་རུ་ཆ་ཆ་ཞིག་མ་གཏོགས་འདོད་པ་ཚིམ་རྒྱུ་ཞིག་དང་ངོམས་རྒྱུ་ཞིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་འཇིག་རྟེན་པའི་བྱ་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཚར་རྒྱུ་ཞིག་དང་འགྲུབ་རྒྱུ་ཞིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་པ། ཨེ་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ནི་དེ་ན་ལས་པོ་བཅོན་ཅིག་བཅོན་ཅིག་ཨེ་ནི་བཅོ་སྐྱིལ་ལ་ཡང་ད་རུང་གྲོངས་ཆ་མཁན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། འོ་ཅ་ལག་ཅིག་དགོས་འདུག་གཉིས་དགོས་འདུག་ཟེར་ན་ཡར་རྒྱུག་མར་རྒྱུག་ཨང་བ་ཆེན་པོའི་བན་ཅིག་ག་ཨེ་ནི་ལམ་ཕེད་ན་འདི་ཟུག་གི་ནང་ང་དང་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་བྱུང་སྟེ་གྲོངས་མཁན་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་ད་ང་ཁང་པ་མ་བདེ་མོ་དྲག་པོ་བཞེངས་ཏེ་དེ་ནང་སྐྱིད་པོ་བཏང་ཡང་བསམ་མ་ནོག། ད་ཨེ་ནི་ཁང་པ་མ་འགྲུབ་གོང་ང་ཁོ་རང་ཚར་ཆ་མཁན་ང་དང་མང་པོ་མཐོང་ཡིན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་ཁང་པ་འགྲུབ་སྟེ་སྟིང་ན་ཡང་དེ་ནང་འདུག་ལོང་མེད་པ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་གྲོངས་ཆ་མཁན་ང་དང་མང་པོ་མཐོང་ཡིན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་བན་ཅིག་ག་རང་གི་འདོད་པའི་ངོ་ན་ཚིམས་ཏེ་འདུག་ན་མ་གཏོགས་འོ་འཇིག་རྟེན་ཁོ་རང་བྱ་བ་ཁོ་རང་ཡང་ངོ་ན་འོ་ད་ཚར་རྒྱུ་ཞིག་དང་འགྲུབ་རྒྱུ་ཞིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས། དཔེར་ན་ཆུའི་གཉེར་མ་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནོག། ཚར་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་མཁན་ནི་རིགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། དེ་ཚང་མ་ནི་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་དོན་དག་ག་འོ་དག་ས་འདི་ཀ་ན་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཟེར་ན། བསྒྲུབས་ཀྱང་ཕ་མཐར་ཕྱིན་མེད་པའི། འཇིག་རྟེན་བྱ་བ་བཙན་ཆོད་བྱ། ཆུ་གཉེར་གཅིག་རྗེས་གཅིག་ནོན་ཏེ། ཅི་ཙམ་འབད་ཀྱང་ཟིན་དུས་མེད། ད་དེ་ཡོག་པའི་ཀ་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། བློ་རིག་སྟོབས་དང་རྩལ་ཆེ་ཡང་། དུས་ཀྱི་ཕོ་ཉས་དབང་མེད་ཕྱིས། མི་ག་ཟུག་ཞིག་རིག་པ་རྣོན་པོ་ཞིག་དང་བློ་དང་རིག་པའི་སྟོབས་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་ཐོ་རས་དུས་ཚོད་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་ཁོ་ཤི་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཡིན་ནོག། ང་ཏང་ག་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ང་ཏང་གཟིགས་སང་སྨན་པ་མཁས་པ་ཙ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་མི་གཞན་འབུམ་གཅིག་ག་ང་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་གཤག་བཅོས་སམ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཨོ་པ་རེ་ཤན་བཅོས་ཏེ་སྲོག་སྐྱབས་སྤིན་ཟེར་ན་ཡང་ཐོ་རས་སྟིང་མེ་ཀ་ཁོ་རང་མ་ཤི་འདུག་ཉན་ཆ་ཞིག་ཅོ་ཉན་ཆ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་མི་འདུག་ཨ་ལེ། ཙམ་ཞིག་ཡོན་ཏན་དྲག་པོ་ཡིན་པེ་ནེ་དྲག་པོ་ཡིན་ཟེར་མཁན་ཅི་ཡང་ཁོ་རང་མ་ཤི་འདུག་ཉན་ཆ་མི་འདུག་ཨ་ལེ། བློ་དང་རིག་པའི་སྟོབས་དང་རྩལ་ཙམ་ཞིག་ག་ཟུག་ཆེན་མོ་ཡིན་ན་ཡང་དུས་ཀྱི་ཕོ་ཉས་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཐོ་རས་དུས་ཚོད་སླེབས་ཏེ་བོ་སྐན་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་རང་དབང་མེད་པ་ཆ་དགོས་ཏེ་ནོག། ད་ཁྱེ་རང་ཤི་ཆ་སི་ཊའིམ་པོ་ཁྱེ་རང་དེ་རིང་སླེབས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཁྱེ་རང་འོ་དེ་ནི་མ་ཆ་འདུག་ཉན་ཆ་ཞིག་སུའང་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཆུ་ཆེན་རླབས་ཀྱིས་སྒར་ཁན་མ་རྒུན་དུས་འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཚུད། ང་ཏང་གཙང་པའི་ཆུ་པ་ཆུ་ཧ་ཅང་རྦ་རླབས་ཧ་ཅང་ཆེན་མོ་ཆུ་ཧ་ཅང་ང་ཏང་ཆུ་ལྦག་ནང་ཉམ་པོ་ཡོང་ཁན་ནི་ཆུ་ཙམ་ཞིག་ངར་ཤུགས་ཆེན་མོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ རྒུན་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་གངས་སི་ཡོག་ན་འཇམ་ཐིང་ཐིང་ཅུབ་ཅ་བའི་ཆ་དགོས་འདུག་ཨ་མོལ་ཏེ་ནོག། ཆུ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་རྦ་རླབས་དང་ཆུ་པ་དྲག་མཆོང་བཏང་ཁན་ནི་ཆུ་ག་ཟུག་ཡང་གཟར་པོ་འོང་ནི་ཀ་ན་ཡོང་ཙ་ན་པད་ཁོ་རང་མི་མང་པོ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཆ་ཟིན་ན་ཡང་རྒུན་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་གངས་སི་ཡོག་ག་འཇམ་ཐིང་ཐིང་ཆ་དགོས་འདུག་ག། ཁོའང་ཅང་ང་ནི་ཙོགས་ལ་ཕར་ས་དང་འདུག་ས་ཅང་མི་འདུག་ག་མོལ་ཏེ་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ག་དམག་མི་དཔོན་པོ་དྲག་པོ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་པད་མ་ན་དག་ས་རང་བ་ཊན་ཅིག་ནང་ནོན་པོ་ཅིག་མི་འབུམ་ཁྲི་སྟོང་སད་ཡིན་སད་ཉན་ཆ་སི་མི་ཨི་ཟུག་དྲག་པོ་ཡིན་ཨི་ཟུག་ངད་ཅན་ཡིན་ཟེར་ཁན་ངུན་ཡོད་ན་ཡང་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་དུས་ཀྱི་ཕོ་ཉས་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་དབང་མེད་ཁོའང་ཆ་དགོས་ཏེ་ནོག། འོ་ད་འཇིག་རྟེན་ནི་ན་ང་ཏང་སྡང་དེ་རིང་ཟེར་ན་འོ་ད་ང་ཏང་རྒྱལ་ཁབ་བི་དཔོན་པོ་ཧ་ལེ་འོ་ད་པར་ཛི་ཌེན་པྲེམ་མི་ནིས་ཊར་འོ་ད་ཙམ་ཞིག་དྲག་པོ་ཡིན་འཇིག་རྟེན་ནི་རྒྱལ་པོ་ཁོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་ངུན་ནང་ཐོ་རས་དུས་ཚོད་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་ཁོའང་ཟུ་མོ་ཡོང་ང་ནོག། ཐོ་རས་དུས་ཚོད་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་ཁོའང་ཆ་དགོས་ཏེ་ནོག། དེ་ཙ་ན་ཁོའང་མིག་ཆུ་ཐར་ཐར་བཏང་ཆ་ཞིག་མ་གཏོགས་འོ་ད་ང་ཆ་དགོས་ཤ་མེད། ང་དྲག་པོ་ཡིན། ང་ངད་ཅན་ཡིན། ང་དབང་ཅན་ཡིན། ང་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་དང་ཅིག་གི་དཔོན་པོ་ཡིན། ང་འོ་དེ་ནི་ཅིག་ཨབ་སར་ཡིན་ཟེར་ཁན་ཚང་མ་འོ་ད་འདུག་རྒྱུ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། ཙམ་ཞིག་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ང་དྲག་པོ་ཡིན། ང་དག་ས་ཚུགས་པ། ང་ཨི་ནམ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་ཡོད། ང་རྟགས་མ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་ཡོད། སྙིང་སྐྱེ་ཡ་རྟགས་ཅ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཡོད། དཔུང་པ་ཡས་ལ་རྟགས་ཅ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཡོད། ཡོན་ལ་རྟགས་ཅ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ན་ཡང་ཐོ་རས་དུས་ཚོད་སླེབས་ངན་པོ་ཅིག་དེ་ཚང་མ་ཡང་རང་དབང་མེད་པ་ཆ་དགོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་འོ་ད་བློ་རིག་སྟོབས་དང་རྩལ་ཆེ་ཡང་། དུས་ཀྱི་ཕོ་ཉས་དབང་མེད་ཕྱིས། ཆུ་ཆེན་རླབས་ཀྱིས་སྒར་ཁན་མ་རྒུན་དུས་འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཚུད་གསུངས་སེ་འདུག་པ། ད་འདི་བསླབ་བྱ་འོན་ཁེ་དེ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ནང་འོ་དེ་བསམ་བློ་ཁོ་རང་པོ་ཅིག་འོ་ད་ཙམ་ཉན་ཧ་ལེ་ཉམ་ཆུང་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་རང་གི་བྱ་བ་དང་རང་ལ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ན་འདོད་པ་ཚིམས་ཏེ། འོ་དེ་ནས་དེ་ཀ་སེམས་པ་ལྷོད་ཤིག་གེ་བཅོས་ཏེ་ད་དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཨེ་ནི་འོ་ད་གཞན་ལ་ཕན་པའི་བྱ་བ་རེ་བཅོ་ཉན་ན་འོ་དོ་ཆོས་ཟིན་ཀྱག། ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ད་རུང་སྣན་ཏེ་འོ་ད་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་རེ་བསགས་ཅས། ཕྱག་སྐོར་ར་རེ་བསགས་ཅས། ཡོན་ཆབ་མཆོད་མེ་རེ་ཕུལ་ཡིན་ཅིག། སྐྱབས་གནས་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཡིན་ཅིག། ལས་དང་བྱ་བ་བཟང་པོ་རེ་མི་ཚེ་འདི་ཀ་རང་གཞན་གཉིས་ཀ་ལ་ཕན་པའི་ལས་དང་བྱ་བ་བཟང་པོ་རེ་སྒྲུབ་ཉན་ན་འོ་དོ་རང་གཞན་གཉིས་ཀ་ལ་ཕན་པར་མ་ཟད་ཚེ་འདི་ཉིད་ཀྱི་གཉིས་ཀ་ལ་ཕན་ཅས་སི་བྱ་བ་དང་ལས་ཡིན་ཀྱག། ཧ་ཅང་འདོད་པ་ཆེན་མོ་བཅོས་ཏེ་དོན་དག་མི་ཡ་དབང་ཡོད་དང་འོ་དེ་ནས་མི་ཡ་རྫུན་ཕྲ་མ་བཀོལ་ཡིན་ཅིག། འོ་ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་མང་པོ་བསགས་ན་ཡང་ཅང་དེ་འོ་ནས་ཚར་རྒྱུ་ནང་འདུག་རྒྱུ་ཞིག་མེད་ཀྱག་མོལ་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་ནི་བརྟན་གཞི་ཅན་ཅིག་ཅང་མ་ནོག། དག་ས་ནི་ང་ཏང་འཆི་བ་མི་རྟག་པའམ་འོ་དེ་ནས་ག་མི་རྟག་སྲིན་པོའི་ཁ་ནང་ཁུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་མི་རྟག་སྲིན་པོ་ཡིས་ང་ཏང་སྨིད་ཙ་ན་འོ་དེ་ཙ་ན་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་མྱོང་སྟེ་དེ་དག་ས་ཡོད་ཁན་ནི་དེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ནང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཚང་མ་ཆ་བའི་ཚང་འགྲིག་བོར་ཏེ་དེ་ནང་འོ་ད་ང་ཏང་གསེར་ཀི་ལོ་100་ཡོད་ཁན་ཡོད་ན་ འོ་ད་ག་རམ་གཅིག་ཡང་ཁུར་ཏེ་མ་ཆ་འདི་ཀ་བོར་ཏེ་ཆ་དགོས་ཤ་ཟིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཀུན་ཧ་གོ་ཨན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སེམས་ནང་ལ་རང་དག་ས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་འདོད་པ་ཚིམས་ཏེ་དེ་དོན་དག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསགས་ཅས་སི་དོན་དག་གཞན་ལ་ཧམ་པ་དབང་ཡོད་རྫུན་ཕྲ་མ་མ་བཀོལ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མི་གཤིས་ཀ་འཇམ་པོ་རང་བཞིན་བཟང་པོ་ན་མཉམ་པོ་རང་གཞན་ཚང་མ་མཐུན་འབྲེལ་ན་མཉམ་པོ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཉན་ཆ་ཞིག་ ཡོང་ཨ་ནོ། དོན་དག་བསླབ་བྱའོ་འོ་དེ་ཨིན་ཀྱག་ད། སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་འདི་ཀ་ཚང་པོ་ཨིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།